Jenda kami erbelas i bas gelar sipemeren. Kami sipemeren arah Mereksa, em Bapa Putra enda. Jenari kami i bas pemeren lanai gedang belas-belas kami. Hanya ngenca man bandu senina kami, bage pe ras agi, selamat sehat kam bas pejabuken anakndu sintua. Enda me ningen kami. Jenari man bandu anak kami bage pe ras permen kami. Kam pe selamat bas rumah tanggandu, panjang umur, dahindu kami kerina kade-kadendu e. Bagenda ngenca belas-belas kami, sibelasken kami man bandu. Bujur. Bujur sikataken man Dibata, sebab arah-arah pernah denga maka wari pe mejile sendah. I jenda kami pe labo gedang ngerana sebab wari tik nari man kam, enggo, waktu enggo sempit. Jadi, man permen kami lebe kataken kami ras anak kami Putra, selamat kam menempuh hidup baru. Jadi, kalau berlayar, kalian ini ibarat sebuah perahu. Tentu banyak ombak yang kalian hadapi di dalam rumah tangga. Jadi, ombak itu arih-arih kena ngelawanca, ula banca perubaten, tapi banca arih ersada. Nen bibindu, nen ka pe kami beru Ginting, memang galak beru Ginting, Putra, tapi adi beluh kam mbet ukurna, tunduk beru Ginting ndai. Buktina mamakndu ras bapakndu, bibik pe. Jadi, kam pe man agi kami Mereksa ras Seri, selamat kam agi kami menempuh hidup baru, anak kami enggo jumpa jodohna, meriah ukurta, dat ka beru Ginting si mejile, mudah-mudahan ula rupana ngenca mejile, mejile kerina. Em pemindon kami, nandendu bage pe bibindu, kami enggo nandendu, kami labo anggap kami kam permen kami. Asa kai permen kami, anggap kami anak kami. Jadi, kai pe keluhenndu pagi, ngadu saja kam man kami. Ula pandangindu kari kami i bas pudi kami. Kataken aja terus terang. Em arah kami nari, ntah itambahi teman kami, bujur. Jadi sada kata kami. E maka sada ngenca kam siparibanen. Ya, e maka nandesken kami man sipengalon. Ula kita siketik-ketik ukur, sipengalon bereken kami dua. Ai impal Bapa Putra. E la kusilap Barus, beru Sembiring, beru Barus, bage pe ras beru Barus. E maka bereken kami ka kari kesempaten man impal nande kami, Nande Putra, beru Ginting. Apai kam impal nande kami, impal beru Ginting, sekalak kam erbelas. Ai bonus bereken kami sipengalon enda. Apai kam, impal beru Ginting? Ya, ai, ya, atur. Siap-siap impal Tarigan Gersang. Jadi, sinihamati bage pe terus ku puang kalimbubu kami. I bas wari enda tuhu meriah ukurta, sebab anak kekelengen kami emkap si Putra ras permain enggo ipersada Dibata, enggo ipasu-pasu rebih, e maka gundari enggo ilakoken me peradatenna, nggelari utang adat. E maka itujuken kami man bandu kam, abang kami ras impal kami, beru Ginting, selamat kam i bas pejabuken anakta si Putra. Jadi sangap kam i bas kam pejabuken anakta, sehat-sehat kam duana, abang kami ras impal kami, beru Ginting. Bage pe man bandu kam, anak kami si Putra ras permain, beru Ginting. Enda pe ning kami selamat kam i bas manteki perjabunndu. Jadi bagi kata si perlebe ndai enggo nterem ndai si ngerana. E maka ning kami, ulihi kami kata persinget nge enda, ning kami i bas arah bapandu, adi aku jenda mewakili bas pengalon, e maka ning kami kelengi perjabunndu, sikeleng-kelengen kam ras permain. E maka arah enda Tuhan tetap si masu-masu perjabunndu, kai sinisuraken enda kari banci ipasu-pasu Tuhan. Jadi enda me kata i bas kami nari sipengalon, kata enda kata tambahan, apai kita si nambahisa. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i ja bekas pengarak-ngarakna, enggo ka kita pulung i bas jambur enda alu mejuah-juah. I jenda ngerana aku sitik man impal kami ras kakak. Selamat man bandu i bas pejabuken anakta sintua enda. Kam pe sehat-sehat, murah rejekindu, panjang umurndu. Bage pe man anak kami, Putra ras permen kami. Selamat menempuh hidup baru. Semoga kai sinisura-surakenndu banci tercapai. Jadi aku pe labo gedang ngerana, Ciberem, bujur. Ya. Jenda kami senina gamet ngerana, janah kami pe senina gamet labo beluh kal gedang ngerana, saja ngenca man bandu kam senina kami, Mereksa bage pe ras agi, ya, jenda kami enggo reh ku bas pesta anakta. Jadi jenda kami ertoto mindo man Tuhan gelahna kam kerina Gersang mergana dat pujin arena ku lebe. Jadi sitik jenda man bandu anak kami Putra bage pe ras permain, ya, tentu saja kami pe ikut ngenda ertoto gelah i bas tengah-tengah jabundu pagi, dit, kerna sikapna la kam rubat-rubat, meriah ukur kami terlebih bapa ras nande, bage pe ras Gersang mergana kerina. Jadi aku pe labo enda beluh kal ngerana, jadi man bandu kam anak kami sitik lah gia, iteruskenndu ndai. Ya, enggo rana bapa, sada cakap kami. Ya, siap-siap sipemeren. Fotografer atur dia sedemikian rupa. Tidak bisa kami aturkan dari sini motonya. Oe. Kari Lautaki, kita foto, bukan mungkin, Tanjung Bangku. Jadi kita kari foto-foto. Ya, kain panjang, panjang umur, murah rezeki. Tahan dulu, tahan dulu, sipemeren, siparibanen. Ini dulu, tahan dulu. Tahan dulu. Tarigan Gersang dulu, Tarigan Gersang, tahan dulu. Ya, sada cakapna kerna kain panjang. Kain panjang meherga, panjang umur, murah rezeki, meherga kakndu perjabundu, nina sembuyakndu. Ya, adi enggo dung kam ngendesken luah, minteng kembali ke tempat. Ya. Ya, siapa yang mau foto, jangan dari sini dia. Jangan menghalangi, biar nampak fotonya. Bagi ya. Dari sini dipoto. Ya, oke. Adi lang-langi dua renda lanai kam terpoto. Tarigan Gersang lebe. Ya, adi enggo dung ngendesken luah, enggo banci kita kundul nina anak beruta. Kundul kita ku inganta semula. Hati-hati, jambur ceda, langa tukur perjambur kipas angin. Ula keri asa-asaken kam jena. Oi. Langa tukurna kipas angin si erlau ndai. Eh, ula keri. Aku pe enggo panasen arende. Oke, bisa masuk dari sini pengantin baru. Adi enggo endesken, kembali ke tempat. Ah, gelah gantian. Ya, sada kerina katana kerna kain panjang. Baik, kam pe bapa kami ras nande kami. Sehat mejuah-juah kami bas perjabuken sina kami si putreda. Makin muda. Bapa reh mudana. Nina zaman si gundari, nande kami Beru Ginting reh kinclongna nata. Iya. La palah nari tambatkenndu, sangketken ban cakap duarena kusikken. Ya, meter-meter kita. Meter-meter, ya, oke. Adi enggo. Pancing darat. Sekali kita foto. Iya. Iya. Oke, kalau sudah, adi enggo, kembali ke tempat. Asal berjubel kam je, pengantinnya nggak nampak dia.